अबे, ए, ढंग से गेहूं काटा। हाँ। बचाओ रे, गिर गए रे, सारे रुक, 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 रुक पहले। का करते बे? तो तोहका खुदे। तू हमका चौराहा मिले बस। सुना, सुना, सुना। ए भैया, ए, रुका, रुका। भैया, ए भैया। हाँ दीदी। घाम ना निकला बा, जब गेहूं काट लेने तब घाम होइ जाए। चला ठीक है, जात हैं। ठीक बा, उठ जाए, हाँ? हाँ ठीक है, जाते। का भा बे, उठन नाय? उठाए तो, पता नाही उठन कि नाही अबे। रुकत बताई। अबे, ए, रुका। हरदम सोते ही रहा था तू। का बजियो? जा गेहूं काटा यार। गेहूं काटे का तू चला होता, हम आइत अब। जा ये काटा, दिमाग ना खराब करा, हम आवत ही खाए पीके। ठीक है, जात ही। हम वहीं दा अबे रहे, पता नहीं का करत रहा था। जात ही। कहो सत्यम भैया, खाली है का? नाही, खाना खाइके अहइ, भरा है। अरे भैया, हमार ऊ मतलब ना ना। तो? अबहीं कुछ करे ना जाता है ना। ना है। तनिक यार, चला गेहूं कटाई दे हमार। भाग जा, नहीं तो वहीं मारब ना। हमार मेहरारू इतनी देर रिरियानिस, गेहूं काटे में नाहीं गए है, तोहरे कैसे चला जाबे? अच्छा, तो मेहरारू गेहूं काटे गए हैं? गइ नाहीं, यहाँ घरे, यहाँ सिर्फ कहत रही बस, समझे कि नाहीं? हम कहे हम अपने ना काट पावत, जाइत तो नहीं सथवा नहीं गेहूं कटाए दीति यार। नहीं रहा दे, हमका पता है सारे तोका। बिगड़ा था भैया तू तो। आदत खराबे है सब जनी के। हमरे जीजा बहुत हैं, इनके खियाँ घूमे टहरे, काढ़ा जइए काम है, खमाजू भी आई गया है इनसे। का बरबराता हो? का हम बरबराते यार? अच्छा, सब बात छोड़ा, कहाँ जाता है? अरे यार, जाते जन्नत के सैर करे। जन्नत के सैर? और का, जन्नत के सैर। कहाँ हो? कहाँ का, एकर ना बताउब, अगर चले खुद बतावा। यार, चलित तो यार, लेकिन पैसे ना है भैया। अरे यार, पैसे वाली बात है तो हमहीं दइ देब 200-400 रुपये यार, तो है। तब तो यार चलबे। हाँ। तो यार, लिया ही चला। चला यार, हुआ चले के बाद ना तोहार तबीयत खुश होइ जाए, एकदम जैसे कहबे आ गया ही हुआ हम। जन्नत। हाँ, एकदम। यार, मुक लिया ही चला फिर यार। चला यार, तू तो हमारा खास दोस्त है। चला फिर भाई। प्रेम भाई, पहले रुका। का बा? ई बता पहले, हुआ मजा आए कि ना आए? अरे यार, हुआ इतना मजा है, इतना मजा है ना, जे चला जात हुआ, लौट के आवे के नामे ना ले। हैं? तो कहे के मतलब का है? अरे, हमारा कहे के मतलब ई है कि इतना मजा आवत है हुआ ना, हाँ। हुआ चला जाबे तोका ऐसे लागे जैसे हम आ गया ही इंद्रलोक में। इंद्रलोक? हाँ। तब तो भाई हम चलबे। हाँ। चला भाई फिर ना। चला, आवा चली। कहो प्रेम भाई। का बात है? ई बताओ, सेवरिया में कहाँ लिया जाता है यार? यार, जब से तू हमरे साथे आया ना, हमारा जीव भी आयल है एकदम। का जीव भी आयल, ई नहीं बतावा? यही सेवरिया कहीं जन्नत के रास्ता है। यार, कितना दूर बा यार, चलत चलत तो थक गए। थक नाही सब गए जौन आटे। चला बा, थोड़ी दूर और रह गया है बस। चला फिर। हाँ, चला, तू जौन आटे तोहका पता लागे, आज तोहका जौन जन्नत के सैर कराए देब ना, सारी जिंदगी न भूलबे। याद रहे, कौनो से पाला पड़ा रहा। चल बे यार, कान का बड़बड़ाता है। बड़बड़ात नाहीं ना, चलत ही यार, सोचत रहे यार। प्रेम भाई। का बा? कहत ही। हाँ। वापिस तो लगा जो जन्नत से ना? हाँ। एक आध दो ठो कटहरवा तोड़ गया है यार। अच्छा, वापिस ना होइ का है? जन्नत पहुँच गया ही। कहाँ बा यार? जन्नत या देखाता है, देखा या। गेहुआ मा? और का, इहे गेहुआ काटे का है यार। गेहूं कटावे ले आए के आया ही हमका? तो उस तरह बताइत तो अउते ना। सवेरे सवेरे जोन जीजा मूड खराब कइ दे रहे हैं। का यार, तू मूड खराब करें जी, हमार दिमाग काहे खराब तू करता है? खराब ना करते, अब इतनी दूरी आ गया है। कुल ना अगर दुई पहाटा तू कटबे, दुई पहाटा हम, आधा खेत काट दऊ। काहे ना, हम तो यहाँ आई गेहूं कटावे। अरे यार, कटाए ला, जोन 200-400 रुपया कहत रहे दे के। हाँ। गेहुआ कटइया दइ दे। चला कटाय लेते हैं फिर, वैसे यार कुछ बेरोजगार है वैसे। हाँ, एक तो आइता तोहका रोजगार दे दिन ने। लावा दे फिर हती, एक कटे, हती वाला है। हाँ, तो तू काटा, हम बैठ के देखब ना। चला ठीक है फिर। हाँ, चला। और ढंग से गेहूं काटा। हाँ। बचाओ रे, गिर गए रे सारे, छोड़ाओ। रुक, रुक पहले। का करते बे? गोड़वा काट देबे। बस सारे के गोड़ ना काटे का, खींच जल्दी छोड़ाओ। ले, निखार, निखार जल्दी। बगल हो। हाँ। देख के तू नहीं चल पाई, तलवार धरे के। देख के चलत रहे, तू इनका समझावे लागे, तब फंस, सरक ग गोड़वे हमारे। एकदम चूतिया है। चला। बचिए नाही, गोड़वे टूट जात बे बनी। यार, लेकिन टूट जात तो मजा आई यार। मजा आइ जात तोका? हाँ। तू तो लगता है यार, हमार नाश होइ जाए। चला काटा। तू काटा, हम बैठ के। कहा तो शिवम भाई, हाँ। अगर केउ काटत रहत है, हाँ। बैठ के देखे में कितना नीक लागत ना। हाँ, नीक लागत, उसी मतलब ना, 400 में 500 लेबो करब, बैठा है जौन। 500? और का? अरे, शान ना हुआ का, हमका देखा, हमरे जीजा से देवावे का है, तोका 1000 रुपये देवा दे। हम उसी मतलब ना, हमका चाही पैसे बस। हाँ। यार, तनी सुरती खा ली तो। खा ले। हाँ। समुंदर सा है दिल मेरा, अब दरिया हो जाई। गेहूं के कटाई में मुंह करिया हो जाई। हिया मुंह करिया कुरिया ना कर, गेहूं कटावा। तो का करे, मारे? मारी ना, हुआ आया मुंह करिया गोर करता है बैठ के हिया। सुखते यार, गउना ही ना गावे देब्या। गउना फउना ही है, गावे ला गाटा, हम कुछ ना काटब, काटा। अच्छा भैया, काट दे, भैया, काट हम दे। ना काटब। काट दे भैया। हट जा, हम जाते हैं। हमका साथ 200-400 ना चाहिए। काहे चला जाता भाई? जात ही, का करब हिया, तू अपन मुंह करिया गोर सब करत रहा भाई, हम जात ही घरे, हमू घरे काम बा। भाई यार, तू मिला रहा, तोसे बहुत उम्मीद रही यार। तो उम्मीद करा हिया बैठ के। यार, सब चला जाता, मनई मिलते नहीं ना, इनको कैसे कटाई हम? आइडिया, अब मजा आए, अब तो गेहूं कट गया, काम हो गया। चली तो बताई अब। नाही आए तो हम देखब यार, बताउब तोहका खुदे। तू हमका चौराहा पे मिले बस। सुना, सुना, सुना। ए भैया, ए, रुका, रुका। यहाँ बा। कैसे यार तू भागे आ भाई? अरे यार, हम जानी डकैत आइ गया हियाँ गउवाँ मा। अरे यार, तोका डकैत लागत ही हम? तब कैसे, वैसे तो लागत है तू। अरे यार, दरअसल डुग्गी दे निकरा ही हम। डुग्गी दे? हाँ। अरे यार, का नौटंकी है का हमरे गउवाँ मा? नौटंकी ना है ना, दरअसल गेहूं काटे के सीजन चलती है ना। अच्छा। वह मनई गिने निकरा ही। अरे तो यार, यह तरह मनई गिने जात है? तो यार, उस तरह केउ सुनबे ना करते, हम कहे चलत ही, ऐसे ऐसे बजाउब ना। अच्छा। तो खुदे मिल जइहें, पूछिहें का बात, तो बता दे भैया, गेहूं काटे के है। ते तोहार भला करे, हम एक बात बतलात आवत रहे, कौनो मतलब बात, तू आई चौंका द्या हियाँ फर्जी में। अच्छा, सब बात छोड़ा, खाली है का? अरे यार, बियाह भा हमार। अरे यार, हमारा मतलब उ नाहीं ना बियाह भा है, मतलब कि गेहूं काटे का है, एथा बिना खाली है कि नाहीं? गेहूं फेहूं हम ना काटित यार। हैं। अरे यार, मतलब, हमार मेहरारू हमरे खुदे तेल लगावत, हम नहीं काटित अपने। अच्छा। तो चली, तोहार तेल लगाई, गेहूं काटी। जा, आप जा सकत हैं भाई, जाए, जाए। जा। गजब मनई है यार। सुना, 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 गाँव वाले, आपके गाँव मा आ गया है गेहूं काटे, जे केहू इच्छुक हुआ, नाम लिखाए ला, दुई समोसा, एक बोतल ठंडा मिले। पगला गया का रे ते? पगलान नाहीं ना यार, तू कैसे मार द्या हमका? कनवा के लगे बजावत या, कनवा में पर्दा फाट जे तो। हाँ, तो इतनी देर चिल्लात की जात ही, ना सुनत हा, त का करी? का सुनी, तो है बताऊ भैया? वो दरअसल हमरे जीजा के गेहूं काटे का है। तो जीजा के तोरे गेहूं काटे तो हम का करी? अरे यार, मनई ना मिलत रहेन यार। ई दिमाग लगाया तू? हाँ, हम कहे ऐसे बजावत की जाब, जे सुने हमसे पूछे, अगर जेका गेहूं काटे को हमरे साथे चले। अगर तोरे जीजा जान जइहें ना, तो दुई कंटाप तोका मरिहैं। काहो? उनका बेइज्जती करा देता है तू, ई पगले खान। बेइज्जती करावत है कि उनका गेहूं कटावत है हम, मनई हेर के। ऐसन कटबे करे गेहूं जैसे तू पगलवन खान पीटत या डुग्गी। डुग्गी पीटत है, बिना डुग्गी पीटे आजकल मनई ना मिलते ना। अच्छा जा, ना मिलिहैं तोका, जा, हमारे पास टाइम ना है इतना। तोहरे पास टाइम नाहीं ने? ना है, हम बहुत बिजी मनई। चला ठीक है, तब का करे रोकवा ले हमका। चला जा ना, एक कंटाप मारब बे अपने आगे।